Azul fell-awen s umata, ass-agi srid ar uzemmur, nerza-d ar xalti Nwara Uberqay d Nura Bulila. Ass-agi zeɛma ad d-ɛiwneɣ akka ciṭṭuḥ. Mačči d azemmur-nneɣ mi d-teqqarem ad tleqḍeḍ, ad tleqḍeḍ kan. Neɣ ala xalti Nwara, Nura? Ah, d ṣṣeḥ. Qqaren-ak ruḥ ad tleqḍeḍ ɣef yiman-im, mačči d azemmur-nneɣ, amek ad leqḍeɣ? Mačči, ayen asen-tini, yuɣ lḥal sɛiɣ lqraya s lqraya. Ala, kečč axeddam. Mačči kan ɣef uxeddim, mačči d azemmur-nneɣ, ǧeɛlen ruḥ kan lqeḍ kan, anda i k-yehwa. D amɛamel wagi, d amɛamel. D azemmur amɛamel. Lmuhim, aql-aɣ deg uzemmur. Attan xalti Nwara dagi, attan Nura dagi, ḥemmlent lqeḍ uzemmur. Nekk ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ ɣur-sent tilawin lɛali, yettili le mouvement dagi. Acu ad d-tinimt ihi? Ɛeslama. Tanemmirt. Ɛeslama, ɛeslama. Ansa wi yesmaɛen dagi, nessaɛdi. Tanemmirt. Xalti Nwara, ass-agi ulac aɛekkaz. Ay, lliɣ, ay, lliɣ. Ina tqeṣṣreɣ, ad tqeṣṣer. Ad d-tefka ara s-nni tebɣa kan ad tessetḥa. Ay, lliɣ, qeṣṣreɣ da, kan qqimen sin iɛeqqayen. Qqimen sin iɛeqqayen, tqeṣṣreḍ s uɛekkaz, yuɣal d taxṣiṭ. D tameṭṭut ileqḍen azemmur, d tameṭṭut i s-yessnen i uzemmur, meɛna akka lɣaci-nneɣ teẓram akk amek. Ala win cerreɣ. Ala win yewten d win yettewten i yettḥulfun. Azemmur tettḥadar-itt, bac akken ad d-ternu qabel, ad d-ternu wabel, ad d-ternu. Ilaq ad tḥadreḍ akken ad tḥader, a Nura, neɣ? Tḥader, d ṣṣeḥ. Ilaq ɣas kan ad ndeɛɛu s lxir, nqara s lxir. Ad tt-iḥrez Ṛebbi, amin. Ad ndeɛɛu, ad s-ikni, Ṛebbi ad d-ifk lehwa. Ncallah. Ad ndeɛɛu, ad yefres akken lɛali, ad yexdem akken lɛali, ad yefk lɣella lɛali. Ncallah, rqiq cwiṭ uzemmur. Ah, tala ibarek simmal yettcuffu d lɛali. Lɛali? Ah, d lɛali. Xir akk winna n tikkelt iɛeddan. Lɛali, xir akk winna, lɛali, tattah, Allah ibarek. Xalti Nwara, cukkeɣ wigad yeẓḍen nnan-ak yelha yeffeɣ, yak? I wiyaḍ neɣ xaṭi? Nnan-d yeffeɣ. Wiyaḍ akk nnan-d yeffeɣ. Lḥemdullah. Ah, neɣ ila Ṛebbi lecɣal-is d aridlit. Zwina, nekni kan i iceṭṭnen. Atan yewwa imekli, ddut-d yid-neɣ ad twalim imekli di lexla. Azul fell-awen, akka tettwalim ihi, tewwa tɛeṣbant-nni xalti Nwara? Ɛfwa. Tesriḥ d acu-k-itt Nura? Ɛlac-k-itt lxalet. D acu i yecban akka tudert di lexla, azemmur, ansibnen akka taɛeṣbant ɣef yesɣaren? Qqimet-d yid-neɣ ad twalim tugniwin acu-k-itent syagi si taddart Iwaquren deg uzemmur. Akka tettwalim ihi, tewwa-d tɛeṣbant-nneɣ ɣef yesɣaren akked seksu, d acu yecban tudert am tagi, tudert n Leqbayel 100 seg 100, ala beɛda ma nella-d akka tlawin lɛali, ḥemmleɣ ad d-rzuɣ ɣur-sent, nniɣ tilawin n teqbaylit, yettili-d uqeṣṣer, tettili-d teḍsa, tettili-d akka twizi i ulqaḍ n uzemmur, ur tesɛiḍ d acu yecban mi ara temlil tasa d way turu, mi ara mlilen wudmawen, mi ara mlilent terwiḥin, ar uqeṣṣer d timlilit akken n teqbaylit, dɣa učči deg lexla amek yettibnin. Nessaram ad tilim yid-neɣ dagi, mačči d azqaḍ i nebɣa ad ken-id-nezqeḍ, meɛna nebɣa ad d-nesmekti akka ciṭuḥ seg wansayen n Leqbayel, neɣ akka xalti Nwara? Akka. Wala, aruḥ lmumen ad d-yejbu. Lmumen ad d-yejbu. Anwa i d lmumen ulac-it ass-agi? Xalti Lwiza. Lwiza. Ah, Lwiza, Lwiza, ass-agi neɣ ulac-itt. Ilaq tili txuṣṣ. Ncallah ad tejbu. Ncallah ad tejbu tura, dommage ulac-itt, lukan tella ad yebnin akteṛ, axaṭer tiram am tigi d tibninin s temlilit n waṭas n twaculin d yimdanen. D acu ad d-tiniḍ a xalti Nwara ihi? D acu ara d-iniɣ, ncallah d win nečča ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah ccetwa-yagi ad d-neffeɣ ad nawi lɣella. Ncallah. Ad nerr tajmilt i tzemrin-nneɣ, lejdud-nneɣ i tent-yeẓẓan. D wigad i tent-ixedmen, ad ig Ṛebbi ṣeḥḥan. Ncallah, ncallah, ncallah. Icebbu yella n zzit akken d-neffeɣ merra. Ad nawi akk lerbuḥ-agi s axxam-nneɣ. Ncallah, i kemm a Nura. Ay ad nini, ig Ṛebbi n zzit n lqeḍ ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah, akk leɛbad, akk lmumnin, akk timura n Leqbayel, akk win ileqḍen azemmur-is, ad yawi ṣṣeḥḥa d lehna, ad yečč ṣṣeḥḥa d lehna. Ncallah, tanemmirt, nessaram lukan tellam yid-neɣ ass-agi. Ṣaḥit i kemmini daɣen. Ṣaḥit i kemmini. I ɣ-d-yewwin imekli ass-agi ɣer dagi, ncallah ad m-d-yernu d lbaraka. Ncallah, kunwi d kunemti d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura, nessaram newwi-ken akka ɣer kra n tegnatin n zik-nni, ala beɛda wid yellan agemmaḍ akin, di rebɛa n tɣemmar n ddunit, anda ma tellam, nessaram nniɣ teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ma yella teɛǧeb-awen ur tettut ara, tekkim-as j'aime neɣ ḥemmlem-tt, tpartajim-tt, tezzuzrem-tt i wakken ad d-iḥninen yemdanen ɣer tudert n teqbaylit, d Leqbayel. Ur tettut ara, tekkim-as j'aime, tpartajim. Syagi si taddart Iwaquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, xalti Nwara Uberqay. Vive Iwaquren. Nura Bulila, vive Leqbayel d Imaziɣen, anda ma llan. Vive Leqbayel d Imaziɣen. Di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Rebɛa tɣemmar n ddunit, vive Leqbayel. Vive Leqbayel. Tanemmirt.